Mau taeaʻe, mau tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei te pū, te reo te tiʻaturiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. E nā te Atua i arataʻi ia tātou. E tē fārerei nei tātou i te poʻipoʻi faʻahou, nō roto ia i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, o te tuatāpapahia terā mahana e terā mahana. Nō reira, e hinaʻaro nei te pū faʻatereraʻa, tē faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa i tō raro mataʻi mā, ʻo tē parahi atoʻa ra te mau motu Tuamotu, faʻaroʻo noa mai ai tōna ʻohipa, e tae noa atu i te pae tuhaʻa pae mā, e nō tātou atoʻa i niʻa mataʻi nei. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, e nāna e tauturu mai ia tātou, e ʻia haʻamanaʻo atoʻa nei ʻoutou, parahiraʻa i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, roto i te mau taupupū te pae tino tā ʻoutou e fārerei ra, nā te Atua e haʻamaitaʻi atoʻa mai ia ʻoutou, e haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoutou atoʻa e parahiraʻa i Nuutania, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i te parau mau nāna, e ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia faʻafāriuhia i niʻa iho ia Ietu tō tātou Faʻaora hōʻē roa e ʻaita atu. Nō reira, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, e roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nō ʻoutou atoʻa, te tahi pae, i rāpae mai Pōrīnetia, nā niʻa mau tahua natirara, e faʻaroʻo mai ai, e peʻe mai ai te mau faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi tātou i roto i teie fārereiraʻa. Nō reira, i te poʻipoʻi ʻāpī, e roto ā tā tātou tuatāpaparaʻa i te ʻEpitetore a Paulo i tō ʻEfetia. E mai te tā tātou e ʻite nei, te hepetoma hopeʻa teie, nō teie nā ʻāvaʻe e toru e haerehia mai, i roto i te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau nei. Nō reira, hou rā tātou e haʻamata atu ai, i roto pū ia tātou, ʻoia ia te ʻorometua Taputu Freddy, tē riro ia e ʻauhā i te parau, e hōroʻa mai te mau manaʻo, e tātara mai te mau tuhaʻa atoʻa, tē nehenehe tātou e fārerei. Nō reira, tē hinaʻaro nei au e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoe te ʻorometua Freddy, i roto i te fārereiraʻa i tō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Māuruuru. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi e te taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atu ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa maitaʻi roa, nō ʻō mai te Atua ra, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ia tātou pāʻatoʻa i roto i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tāna parau. ʻOia, māuruuru. E faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo aroha i te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mātini haʻapurororaʻa parau, ʻia nehenehe te reira ʻia tupu i roto i te maitaʻi, nehenehe pāʻatoʻa tātou ʻia peʻe mai i te mau faʻanahoraʻa. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou nei au ia tātou, te tumu parau nō te hepetoma nei, hōroʻahia mai i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, maori rā te pū o ʻEfetia, ʻoia te mau manaʻo rahi e vai ra i roto i te ʻEfetia. E nō reira, nā te Atua tātou e tauturu i roto i te mau upoʻo parau, e hou rā tātou e ʻōmua atu ai te heheuraʻa i te parau nā te Atua, e ani nei au i te ʻorometua Freddy, ʻia faʻaoti mai i tā tātou pure, nā mua roa e haʻamata atu ai. Nā reira, e pure tātou, ʻoia mau, ʻĀpā, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua, Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻIa raʻa, e ʻia faʻahanahana, ʻia faʻateiteihia ʻo ʻoe, te Atua mau, te Atua hōʻē roa ra, e ʻaita atu. E māuruuru, tō mātou Atua, ʻo ʻoe i faʻaʻite ia mātou i teie mahana ʻāpī, ʻo ʻoe i faʻatomo mai nei ia mātou i roto ia ʻoe, e nā roto i tā ʻoe parau, e tā ʻoe hinaʻaro nei ʻia haʻapurorohia, ʻia ʻite mai, ʻia faʻaroʻo mai tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa i terā vāhi e terā vāhi, e ʻia riro te reira ei faʻaitoitoraʻa ia mātou te tahi, te tahi, e faʻateiteiraʻa atu i tō mātou mata i hiʻo atu ia Ietu, ʻo tā ʻoe parau mai ra, ʻoia te tumu, e te faʻaoti o tō mātou faʻaroʻo. ʻO tei faʻaoromaʻi te tātauro, e ʻaore i huru ʻē i te haʻamā. E te reira nō te maitaʻi i tuʻuhia atu i mua iāna, ʻoia hoʻi mātou ia te taʻata nei ʻia ora mai. Nō reira, māuruuru tō mātou Atua, arataʻi ʻoe ia tātou i teie mahana, e nā roto i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto i te poroʻi taʻa ʻē tā ʻoe i faʻataʻa, e faʻaʻite ia mātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia mātou i te roaraʻa o teie mahana. Tā mātou ia pure faʻatae atu nei ia ʻoe tō mātou Atua, nā ʻoe e fāriʻi aroha mai, mā te faʻaʻore mai i tā mātou mau hapa atoʻa, nō te mea tē nā roto atu nei ia mātou, te aniraʻa atu i te reira mau maitaʻi, i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru. E te tahi atoʻa parau, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e teie faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, mea faʻaharuharuhia ia. Nō reira, e ʻite ia, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, e uiraʻa tā ʻoutou, e ʻite ia ʻoutou e nehenehe e niuniu mai. Nō reira, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i teie parau faʻaara. E nō reira, tē ʻōmua nei tātou i teie tuatāpaparaʻa, i te tumu parau rahi nō te hepetoma tā tātou e haere nei, tē nā ʻō ra te pū o Efetia. E te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, e arataʻi ra i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, terā ia i roto i te Efetia pene 2, mai te ʻīrava 8 e tae mai i te ʻīrava 10. E taiʻo atu vau te reira, Efetia 2, pene 2, ʻīrava 8 e tae i te 10. I ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo. E ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia e te Atua. E ʻere i tō te ʻohipa, ʻaita atu ra ʻo te taʻata nei e teʻoteʻo ra. ʻO tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra, iā Ietu, ei rave i te parau maitaʻi, ʻo tei faʻauateahia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. Tā tātou ia ʻīrava tumu, e hou tātou haere mai ai, neʻi iho i te tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, e ani ā vau i te ʻorometua Freddy, ia pūʻohu mai te manaʻo nō te tuatāpaparaʻa i haʻapaʻohia mai inānahi ra. Māuruuru te ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Nō teie aniraʻa, rue te tahi ra manaʻo tāʻu hinaʻaro noa ra e faʻaitoito paʻi ia tātou pāʻatoʻa, ia taiʻo maitaʻi tātou i teie ʻepititore tāʻatoʻa, tā Pauro e faʻatae ra i tō Efetia, e ono noa pene, taiʻo maitaʻi nō te maitaʻi o te mau manaʻo atoʻa e faʻaʻitehia ra i roto i teie mau pene atoʻa e riro ai maitaʻi nō tātou, nō te mea te uiraʻa e faʻatae mai nō tātou i te tuatāpaparaʻa mai teie mea, ʻepititore, mō te rā, terā ia manaʻo nā ʻō ra ē, nā hea tātou ia peʻe i te Metia, ia nā roto tātou i te mau taime fifi o tō tātou oraraʻa. Tātou i teie mahana, tei roto mau tātou i te reira anotau, te auraʻa ra ua tano maitaʻi ia, ia tuatāpapa tātou, ia ʻite ia, mea nā hea tātou ia pāhono i teie uiraʻa, mea nā hea teie ʻepititore a Pauro i tō Efetia i te tautururaʻa mai tātou i roto i terā manaʻo ē, nā ʻoe vau, nā ʻoe vau, nā ʻoe vau i te peʻe i te Metia, nō te mea, tei roto i te anotau fifi i teie mahana. E te tumu parau nō teie hepetoma tāʻatoʻa, te tumu parau hopeʻa, te 14 o te haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra i te pū o te Efetia, te auraʻa ra, e aha te manaʻo tumu e ʻitehia ra i roto i te tumu, i roto i te hōhonuraʻa roa o teie ʻepititore tā Pauro e faʻatae ra i tō Efetia, e aha te manaʻo tumu tā te Atua i tuʻu mai i roto iāna, e ʻo tā te Atua hinaʻaro ra ia māramarama maitaʻihia mai e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, mero nō te ʻĒtārētia, nō Efetia, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Teie nei, inanahi nei, ua tuatāpapa mai ia tātou i te pene 2, e te pene 2 paʻi ia o teie ʻepititore, ʻo tē faʻahaʻamanaʻo mai nei ia tātou ē, hou tātou ua fārerei mai ai i te Metia, terā taime tē ora tātou i rāpae au atu i te Metia, hutihuti noa ai tātou i te aho, ʻārearea noa, e rave noa i te tahi, te tahi, nō te mea rā, tei rāpae tātou, e feiā pohepohe ia tātou, te auraʻa, ua pohe anaʻe atu tātou, mea pohe, pohe roa, ʻaita tō tātou e parau aho i muri iho. Teie nei rā, e haʻamanaʻo ai te Atua i tāna ʻōpuaraʻa, i tōna hāmaniraʻa mai ia tātou i te taʻata nei, e ʻere ia nō te e ora mai tātou ia tae i te hōʻē mahana e pohe, e ʻere, e ʻere mai te reira tō te Atua hinaʻaro, te hāmaniraʻa mai tātou, nō te mea mea tūraʻihia ʻōna e te aroha, e te aroha, eʻita ʻōna hinaʻaro i te pohe, mea hāmani mai ʻōna ia tātou, ia ora noa tātou i pīhaʻi iho iāna, nō te mea tōna ia hinaʻaro, terā here i roto iāna, i tōna hinaʻaro e ia taʻa ʻē, ia taʻa ʻē anaʻe tātou ra, e peʻapeʻa roa i ʻōna. Te ʻohipa ia tā te Atua i rave i te ʻiteraʻa mai ia tātou ua taʻa ʻē, e aha te ʻohipa tāna i rave, tē nā ʻō ra te ʻīrava 4, nō te aroha ra o te Atua, e nō tāna faʻanahoraʻa, tāna i faʻaineine hou te tumu, teie ao nā roto i te Metia, ua tono mai ra ʻōna i te Metia, e te Metia ʻo tei haere mai, e ua faʻaora ia tātou nā roto i tōna toto, e ua faʻariro ia tātou ei feiā ʻāiʻa, nā roto paʻi i te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu mai te pohe mai, ʻoia atoʻa ia tātou, terā paʻi feiā tei tāpeʻahia i roto i te pohe, ua faʻatiʻahia mai tātou i niʻa, e ua haʻapārahi ia tātou i roto i te pātireia o te Atua. E tā tātou e fāriʻi ra i teie mahana, e tā tātou e ora ra, nā roto i te faʻaroʻo. Mai te peu ē tō tātou tino teie ā i roto i teie nei ao, e feiā faʻaroʻo ra tātou, nō te pātireia o te Atua, nō Ietu Metia, e mau mitionare ia tātou i roto i teie ao, nō te faʻaʻite i te maitaʻi o taua Atua ra, tei aroha mai tātou nā roto ia Ietu, faʻariro mai tātou e feiā ʻāiʻa nō tōna pātireia. Terā ia nā ʻō ra, nā roto rā i te aroha o te Atua, riro mai nei ʻoutou e feiā ʻāiʻa. Nā mua atu e parauhia ʻoutou e feiā peritome ʻore, mā te faʻaʻoʻoʻo, i teie nei rā, ʻaita tō ʻoutou e, nā hea parau, ʻaita tō ʻoutou e pārahiraʻa i roto i te ʻutuāfare o te Atua, ʻaita tā ʻoutou e tuhaʻa i roto i te mau parau fafau atoʻa tā te Atua e fafau mai i tōna nūnaʻa, i teie nei rā, nā roto i te Metia, ua riro ia ʻoutou ei feiā ʻāiʻa. E ʻere atu ra faʻahou ʻoutou i te, nā hea parau, i te purutia, i te taʻata ʻē, hōʻē ā rā tō ʻoutou ʻāiʻa, e tō te feiā moʻa, nā hea, e mau tamariʻi atoʻa ʻoutou nā te Atua. Tā tātou ia i ʻite mai inanahi nei, te ʻohipa tā Ietu i rave, ʻua faʻataʻa ʻē i terā patu i rotopū iāna, i rotopū i te Atua e te taʻata parau nō te hara, mea nā roto i te faʻaʻoreraʻa mai i te hara a te taʻata nei, e terā patu i rotopū i te taʻata e te taʻata, ʻua tuʻuhia e Ietu, ʻua hurihia i raro, ʻua faʻariro mai Ietu te ʻāti Iuta e ʻere ra, hōʻē ia, nō reira, te ʻĒtārētia, e hōʻē ā ia, nō te mea pauroa, hōʻē i roto i te Mesia, ʻua riro ia ei hōʻē, ʻaita e parau e tāne, e vahine, e aha atu, e marite, e aha, ʻua hōʻē i roto i te Mesia, feiā ʻāpī, mai terā hōʻē taeaʻe e parau ra, tei roto anaʻe te taʻata i te Mesia, ʻua riro mai ia ei taʻata ʻāpī, ʻua mou te mau mea tahito, inaha, ʻua riro mai te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. ʻOia, māuruuru roa te mau manaʻo, te ʻorometua. E nō reira, haere mai ā tāua i teie nei, nehenehe te tumu parau nō teie mahana nei. Mā te faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu vau ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e teie poʻipoʻi nei, tei roto ia tā tātou tuatāpaparaʻa i te pene toru, te puta i tō ʻEfetia, te ʻepitetore i tō ʻEfetia, i te pene toru ra. E nō reira, te uiraʻa mātāmua, te ʻorometua. Te mea faufaʻa rahi ānei, e ʻaore rā, tē vai ra ānei te vāhi ʻanaʻanatae, ʻia riro mai ʻoe i roto i mero nō te hōʻē ʻĒtārētia, nō te ʻĒtārētia a te Atua. Te uiraʻa mātāmua paʻi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra. Tē vai ra ānei faufaʻa rahi, e te vāhi ʻanaʻanatae, ʻia riro mai ei mero nō te ʻĒtārētia a te Atua. ʻUa riro ānei ei mea ʻanaʻanatae, ei mea faufaʻa rahi, e tō tātou riroraʻa mai ei mero nō te ʻĒtārētia a te Atua. E nehenehe ā tātou e parau ʻoiʻoi noa e, nō te mea, nā te Atua. Nā te Atua anaʻe ra, mea maitaʻi roa hoʻi ia, nā te Atua anaʻe, e mea maitaʻi roa ia. ʻĀreʻa te ʻĒtārētia, ʻua taʻa maitaʻi tātou e te auraʻa o te ʻĒtārētia, e aha, e aha paʻi tōna auraʻa, terā ia nā roto i te mea nā i te reo Hereni, ekklesia, kaleo, piʻihia, ek, haere mai rāpae, ʻĒtārētia, terā ia, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te pene hōʻē, te parau ra, te parau ra paʻi ʻo Paulo ē, e ʻāpōsetolo Paulo nā Ietu Mesia i te hinaʻaro o te Atua, e tē pāpaʻi nei ʻoia iā vai, i te feiā moʻa, i tei faʻaroʻo i te Mesia ra ia Ietu i ʻEfetia. E te hōʻē taʻata moʻa, e aha tōna auraʻa, te hōʻē ia taʻata tei faʻataʻa mai iāna, tei faʻataʻa mai paʻi iāna i te hiti, e ʻeiaha faʻahou nō terā taʻatoʻaraʻa, i reira paʻi ʻōna te oraraʻa, e te pārahiraʻa, e te raveraʻa i te mau peu i mūtaʻa ihora. Faʻataʻa mai nei ʻōna iāna i te hiti, e ʻere faʻahou ʻōna nō te reira, nō te reira haʻapuʻeraʻa, e i teie nei rā, nō te Mesia ʻōna. Faʻataʻa ia, e te ʻĒtārētia, te reira, terā ia taʻata, ʻo tā te Mesia i faʻaora mai, e ʻo tei tuʻu mai rāpae, mai roto mai i te hara, haere mai, mai roto mai i te pōiri, haerehia mai roto i te māramarama, mai roto mai i te pātireia o te ao, haerehia mai roto i te pātireia o te Atua. Te ʻohipa ia tā te Mesia i rave, teie nei rā, te tomo roa ra, e te pārahi roa ra, tei te faʻaotiraʻa ia a te taʻata tātaʻitahi. E tō te Atua ra hinaʻaro, nō te pātireia ʻōna, ʻia au i terā pene mātāmua tā tātou, terā pene mātāmua, tō te Atua faʻanahoraʻa i te mau mea atoʻa. Pauroa te taʻata, nō roto anaʻe i tōna pātireia. I teie nei rā, te reira roto mau te taʻata tātaʻitahi, tei te faʻaotiraʻa ia a te taʻata tātaʻitahi, i te pae ra nō te Atua, tōna hinaʻaro, pauroa te taʻata nōna anaʻe. Teie nei rā, ʻua hinaʻaro te Atua, ʻeiaha, ʻeiaha ʻāfi, ʻeiaha mea faʻahepo, nā te taʻata iho e maʻiti, ʻia au i te tiʻamāraʻa tā te Atua i tuʻu i roto iāna. E te reira maʻitiraʻa, ʻia au i te tiʻamāraʻa, ʻia maʻiti ia te taʻata. ʻĀreʻa, e te maʻitiraʻa, terā ia tā te Atua i hinaʻaro, ʻia maʻiti tātou nā roto i te māramarama, nā roto i te ʻite mai ra, ʻo vai mau te Atua, e Atua maitaʻi, e Atua ʻino, e Atua maitaʻi, faʻaoti atu ai e pārahi. I vainai mai te Atua, e parau te Atua i te hōʻē pae, haere i roto i te pātireia, e parau te Atua i te tahi pae, haere i roto i te auahi, e ʻere nō te Atua te reira hinaʻaro e haere i roto i te auahi, nā te faʻaotiraʻa a te taʻata, e nō te mea te Atua e Atua aroha, e Atua aura, e Atua parautiʻa, e auraro ʻōna i te faʻaotiraʻa tā te taʻata tātaʻitahi, noa e pārahi noa atu te taʻata i roto i te rāpae, haere i roto i te auahi, e ʻere i te reira i tō te Atua hinaʻaro, te Atua rā, te auraro ra te Atua i te faʻaotiraʻa tā te taʻata i faʻaoti. ʻOia, mea maitaʻi roa te haere mai te Atua ra i teie nei, e araara maitaʻi ia tō tātou mata e, ʻua tano ānei terā faʻaotiraʻa, ʻaore ʻaita? ʻO te Atua rā hinaʻaro, ia maitaʻi ia tātou. Nō reira, pāhono tātou, e mea maitaʻi roa ia riro mai tātou ei mero nō te ʻĒtārētia a te Atua, nō te mea tā te Atua, tā te Atua faʻanahoraʻa, e tōna hinaʻaro, e mea ia maitaʻi roa ia tātou, tei roto anaʻe tātou i te Atua ra, terā ia, mea ʻāpī anaʻe ia te mau mea atoʻa, mea ʻāpī i te feruriraʻa, mea ʻāpī i te faʻanahoraʻa, mea maitaʻi, ʻia ora ra, mai terā hōʻē parauhia ra, mai te reira tō te raʻi, te paʻi te ara i roto i Torota, pene aha ānei ra, pene toru, ʻaore pene maha, tē nā ʻō ra, nō te mea, ʻua faʻatiʻahia ʻoutou i niʻa, e haʻamau ʻoutou i tō ʻoutou manaʻo, e tō ʻoutou ʻāʻau i niʻa i te mau mea nō niʻa, te vāhi te reira te Mesia pārahiraʻa, i pihaʻi iho roa i te Atua. Te ora ra, e vāhi maitaʻi roa i niʻa ra, vāhi maitaʻi roa ia. I raro nei, ʻaita ia, terā ia tā tātou i ʻite noa ra, te reira te mau fifi, e te mau peʻapeʻa, e tamaʻi noa mai i te fenua, i Utereinia mā, i roto pū i te mau taʻata nō Utereinia e tō Rūtia. ʻOia. ʻOia. E maitaʻi roa, ʻia riro mai tātou nō te Atua, tā te Atua faʻanahoraʻa i raro nei, nō tōna pae, tāna ʻĒtārētia. Nō reira hoʻi ia, mea maitaʻi hoʻi ia ʻia ʻimi, ʻia ʻite mea faufaʻa rahi mau ā te parau o te ʻĒtārētia i roto i tō tātou oraraʻa i te fenua nei, e mea vāhi faʻahiahia te reira nō te oraraʻa. Nō reira, e hoʻi mai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa nō te hepetoma, tei roto tātou i te ʻEfetia i te pene 3. Nō reira, te tahi manaʻo mātāmua e te ʻorometua, e taiʻo mai tātou te mau ʻīrava mātāmua e tae roa mai i te ʻīrava 5. ʻEfetia, pene 3, mai te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 5, i reira tātou e hiʻo mai i te tahi mau manaʻo e faʻahitihia ra i roto. Nā ʻō ra, nō reira hoʻi au nei ʻo Paulo, te taʻata o Iesu Mesia i tāpeʻahia ia ʻoutou i te ʻĒtene na. ʻUa ʻite ʻoutou i te tuʻuraʻa, i te parauraʻa, i te aroha mau a te Atua, i hōmaihia mai iāʻu nei ia ʻoutou na. E nāna i faʻaʻite hua mai iāʻu i te parau ʻaro ra, i pāpaʻi potohia iho nei e au, e te ʻīrava 4, nā ʻō ra, e ʻite ai hoʻi ʻoutou i tōʻu paʻari i te parau ʻaro o te Mesia nei, ʻia taiʻo ra, e te ʻīrava 5, e nā ʻō ra, ʻo tei ʻore i faʻaʻitehia i te taʻata, i te mau uʻi i mūtaʻa iho ra, mai tei faʻaʻitehia mai e te Vārua i teie nei, i te mau ʻāpotetoro moʻa, e te mau perofeta nāna ra. Te manaʻo rahi tāʻu i tāpeʻa mai ra i roto i te mau ʻīrava e te ʻorometua, te parau ia tā Paulo e faʻahiti ra, tē vai ra te hōʻē parau ʻaro. E nehenehe ānei ʻoe e faʻahiti mai, ʻaore tātara mai, e aha teie parau ʻaro o tā Paulo e faʻahiti ra i roto i te mau puʻe ʻīrava nei? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa, e aha teie parau ʻaro tā Paulo e faʻahiti nei i roto i te mau ʻīrava 1, tae roa mai i te ʻīrava 5. ʻIa ʻite hoʻi taiʻo mai ra. E teie rā parau ʻaro, tē faʻaʻite ra ʻōna i terā mau taeaʻe, mau tuahine, mero nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Tei roto ʻo Paulo i te fare ʻāuri, te fare tāpeʻaraʻa i Roma. Te auraʻa ra, i parau ai ʻōna ē, te taʻata o Iesu Mesia i tāpeʻahia ia ʻoutou i te ʻĒtene ra. Te auraʻa, tē faʻataʻa mai te reira, ʻo vau i ʻō nei, i tāpeʻahia ai e te tumu nō ʻoutou ia, e? Nō ʻoutou paʻi, ʻia riro. ʻEvaneria paʻi tāna e koro, nō te ʻevaneria. Voilà, nō te ʻevaneria. Te auraʻa, mea ʻōhie ra ʻo Paulo ʻia faʻaʻite, ʻia auraro na e pe na o a, nō te mea te iʻoa ʻōna, tei roto i tā te Atua faʻanahoraʻa ʻōna, i tae ai ʻōna i ʻō, e ʻaita ia tōna ʻāʻau e haʻapeʻapeʻa ra, nehenehe rā te taʻata i roto i te hiʻoraʻa taʻata noa, e haʻapeʻapeʻa, nō te mea terā ia ʻo Paulo i roto i te fare ʻāuri, e i te reira tau, te oraraʻa i roto i te fare ʻāuri i Roma, e ʻere paʻi i te mea ʻanaʻanatae roa, ʻaita e tāuʻa maitaʻihia, nā te feiā ia nō te ʻutuāfare e haere atu e ʻatuʻatu, hāpono atu i te māʻa nō te feiā paʻi i tāpeʻahia, e ʻere paʻi te feiā faʻatere nō te fare ʻāuri i te mea tāuʻa roa i te reira feiā. Nō reira, e nehenehe ia e riro tō Paulo parahiraʻa i roto i te fare ʻāuri, e riro mai te tahi ʻohipa e haʻapeʻapeʻa i te mau Keretetiano, te mau taʻata faʻaroʻo e parahi ra i ʻEfetia. Nō reira ia ʻo Paulo e hōroʻa i teie mau parau atoʻa, e hōroʻa ana ʻo Paulo i teie mau parau atoʻa, e riro ʻo Paulo e faʻaʻite ai te faufaʻa ia nō tōna parahiraʻa mai roto i te fare ʻāuri, i raro aʻe i tā te Atua arataʻiraʻa, i raro aʻe i tā te Atua faʻanahoraʻa, e terā ia tāna e faʻaʻite mai ra i te mau mero nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻia taiʻo na, ʻia tae na i te pae hopeʻa ʻo Paulo nā ʻō atu ē. Nō reira, tā tātou ïa, ʻia taiʻo tātou i teie nei, i roto i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra: E teie nei, teie tōʻu hinaʻaro, ʻeiaha ʻoutou ʻia tōʻaruʻaru i tōʻu nei mau pohe ia ʻoutou, ʻo tō ʻoutou ïa maitaʻi. Nō reira, ʻoutou e tōʻu mau taeaʻe, tōʻu mau tuahine, tōʻu mau hoa i ʻEfetia na, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa mai nōʻu, i tō ʻoutou ʻiteraʻa ē, tei roto i te fare ʻāuri, nō te aha, nō te mea e faʻanahoraʻa tā te Atua, teie ïa tāʻu e pāpaʻi atu nei ia ʻoutou, e? ʻOia hoʻi, i te heheu noa mai ra te Atua i te mau faʻanahoraʻa nō te maitaʻi o te taʻata, terā ïa terā parau ʻaro, e maitaʻi atoʻa nō te mau ʻĒtene. E hiʻo na paʻi, ʻia taiʻo na tātou i te mau. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro, e taʻata tāpeʻahia vau ia ʻoutou, i te ʻĒtene, i ʻō nei i Roma nei. ʻUa ʻite ʻoutou i te tuʻuraʻa, i te parau ra, i te aroha mau a te Atua i hōhia mai iāʻu nei, ia ʻoutou na. Terā e taʻi pāpaʻi atu iāʻu, mai te pene 1, mai te pene 2, terā mau parau maitataʻi roa, tāʻu e parau atu ra ia ʻoutou, nō te aha ïa, e ʻere ïa nōʻu iho, nō te maitaʻi o te Atua, nā te Atua terā mau parau e heheu noa mai ra, e tā ʻoutou e ʻite mai ra ē, te maitaʻi o te Atua, e te paʻari o te Atua, e nā hea parau na e te maitaʻi o te taʻata, e auraro i te Atua, nā hea parau faʻahaʻehaʻa i mua i te Atua, e fāriʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua e tuʻu mai i roto iāna, ei rāveʻa e ʻitehia ai te maitaʻi o te Atua. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te mea nā, i roto i te puta ʻOhipa, i roto i te puta ʻOhipa, i te pene 26, i terā paʻi taime tāpeʻahia ai ʻo Pauro, ʻo Tauro noa iā ia, Tamateto, pene 9, pene 22, e taiʻo atoʻa ra tātou i te pene 26, tā tātou e taiʻo mai, te mau ʻōna iā ʻAteripa i teie nei. ʻIa tae mai tātou i roto i te ʻīrava 16, terā paʻi topa ra ʻo Pauro i raro, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra: ʻA tiʻa rā, ʻa tiʻa hua mai tō ʻāvae i niʻa, i faʻaʻite hua atu ai hoʻi au iā ʻoe, e haʻapaʻo iā ʻoe ei tahuʻa, e ei ʻite i te mau mea atoʻa tā ʻoe i ʻite nei, e te mau mea tāʻu e faʻaʻite atu ā iā ʻoe. Te auraʻa ra, te feiā e tā te Atua mau parau maitataʻi e faʻaʻite mai iā Pauro, iā Tauro, ʻo te riro mai ʻo Tauro. I te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra: I te māʻitiraʻa iā ʻoe mai roto mai i te mau taʻata nei, e i te mau ʻĒtene, tāʻu e faʻatono atu iā ʻoe i teie nei. Nō te aha e tonohia ʻoe roto i te mau ʻĒtene i teie nei, nō te aha, tē nā ʻō: Ei faʻaʻaraʻara i tō rātou mata, ʻia fāriu mai iā rātou i te māramarama, mai te pōiri mai, e mai te hau hoʻi o Tātani, i te Atua, ʻia noaʻa hoʻi iā rātou te faʻaʻore i tā rātou hara. E te hōʻē tuhaʻa i roto i te feiā i haʻamaitaʻihia i te faʻaroʻoraʻa iāʻu. Terā ïa tā te Atua i fafau mai iā Pauro, ʻo Tauro paʻi teie nei, iā Pauro, e riro mai, terā tā te Atua i fafau mai, e riro iā ʻoe ʻei mauhaʻa i roto i te rima o te Atua, nō te haere i roto pū i te mau ʻĒtene, faʻaʻaraʻara i tō rātou mata, ʻia nehenehe rātou, mai roto mai te pōiri, ʻia haere tiʻa mai roto i te māramarama, mai roto mai te ʻino, ʻia haere tiʻa mai roto i te maitaʻi. E te reira parau tā te Atua i fafau mai nō te mau ʻĒtene, terā ïa tā Pauro i roto i te fare ʻāuri, te Atua e paraparau mai ra iāna, e tāna e faʻaʻite mai ra i te mau mero nō te ʻĒtārētia, nō ʻEfetia, ʻia nehenehe ïa te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ia rātou ʻia tōʻaruʻaru ai, ʻia haʻapeʻapeʻa, nō te mea i roto i tā te Atua ʻōpuaraʻa, terā ïa, nō Pauro, e fāriʻi ra paʻi te reira, i te nā ʻō ra ē, tei roto i tā te Atua ʻōpuaraʻa, terā ïa, tē faʻaʻite mai ra te Atua i terā mau maitaʻi atoʻa, te parau ʻaro tei moʻe, tei ʻore faʻaʻitehia, te auraʻa, e faʻanahoraʻa atoʻa paʻi tō te ʻĒtene. Te reira ïa tāna e pāpaʻi mai ra i te mau mero nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, rātou ā tei ʻEfetia, e ʻōna tei roto i te fare ʻāuri, i parau atu ai, nō reira, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa mai, ʻeiaha ʻoutou e tōʻaruʻaru. Nō te mea ʻo vau i ʻō nei, e tei roto i tā te Atua ʻana, terā ïa tāʻu e faʻaʻite atu ra ia ʻoutou, tāʻu e ʻōpere atu ra, tā te Atua e faʻafānaʻo mai nei, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia fānaʻo, e ʻia ʻōpere atu nā te taʻata, terā faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua, e faʻanahoraʻa tā te Atua nō te ʻĒtene. E maitaʻi e te ʻĒtene, te auraʻa, ʻua hinaʻaro te Atua i te taʻatoʻaraʻa ʻia ora, mai terā hoʻi tāna i fafau ia Aperahama, i roto i te Tenete pene 2, i muri aʻe tō te Atua piʻiraʻa ia Aperahama, faʻaātea mai ʻoe, e arataʻi vau ia ʻoe i roto i te fenua tāʻu e faʻaʻite atu, e ia ʻoe e maitaʻi ai mau nūnaʻa atoʻa o te ao, terā ïa mau nūnaʻa i haʻapūehuhia, mea nā paʻi tiahia i muri aʻe i te patu Pāpera, tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua ia rātou ʻia ora, e ʻia ora rātou nā roto i te aha, nā roto i te tiʻaturiraʻa ia Ietu, e te taʻata, te riro mai taʻata faʻaroʻo, nō te mau ʻĀti Iuta, tā te ʻĀti Iuta mea, mau te rau Aperahama ïa, e te haere mai ra i roto ia Pauro i teie nei. ʻIa manaʻo noa ra tātou Pauro, tātou i ʻite mai te ʻōna i te ʻevaneria, i ʻite mai te ʻōna i te faufaʻa, te vāhi noa e huihia ra iāna, ʻua riro paʻi ʻōna i roto i terā faʻahemaraʻa, o Ietu, tā te huiā ʻĀti Iuta e māramarama ra, e ʻere paʻi ʻo Ietu e terā taʻata e hiʻo na e hea atu, e ʻia ʻite haʻapaʻoraʻa, mea haʻehaʻa roa paʻi. Manaʻo ʻōna e ʻaito paʻi. I te fārereiraʻa nā ia Ietu, i niʻa iho i te mea nā, i te purūmu i Tamateto, i reira ʻōna te māramarama mai ē, terā Ietu i haere mai, ʻo tei ora mai, mea haʻehaʻa roa, e ʻo tei faʻatiʻahia, ʻo taua Ietu ra. Nō reira, tē ʻāfaro ra te reira vāhi, tē taʻa ra ia tātou te itoito o Pauro, terā hoʻi itoito mātāmua ra, rahi roa atu ā paʻi teie, ʻia haere i roto i te hapa, i roto i te ʻāfaro. Pauro, terā ïa tāna e pāpaʻi ra i te mau mero nō te ʻĒtārētia, nō te faʻaʻite rātou ē, tē vai ra ïa terā fānaʻo tōna i roto i te fare ʻāuri, nō te mea tē heheu noa mai ra te Atua i te mau maitaʻi atoʻa e terā parau moʻe, parau ʻaro, nā roto i te Metia, terā ïa taiʻo na tātou i te ʻīrava 6, e aha terā parau ʻaro, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 6, i reira te faʻaʻiteraʻa e aha taua parau ʻaro ra, e ʻia haere na tātou i muri ra, terā ïa ʻo Pauro e parau ra ē, ʻo vau te mea iti roa, ʻua faʻaʻite mai paʻi te Atua iāʻu, nō te mea ʻua faʻariro te Atua iāʻu, nāʻu e haere i ʻō te Etene, nō te parau atu i te reira parau ē, e tuhaʻa atoʻa tātou, e faʻanahoraʻa maitaʻi atoʻa tā te Atua nō ʻoutou te mau Etene, ʻoutou te feiā e ririhia ra, e te mau taʻata atoʻa e hāmani-ʻino-hia ra, e hiʻo-ʻino-hia. Terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa, e faʻanahoraʻa tā te Atua nō ʻoutou atoʻa. ʻIa, māuruuru i te mau manaʻo tāʻu e hōroʻa mai nei, e mai te mea ra, mea pāpū maitaʻi te mau tātararaʻa tāʻu e hōroʻa mai, nō te mea i roto i terā ʻīrava 5, ʻEfetia pene 3 ʻīrava 5, nā ʻō ra, e parau paʻi teie, terā parau ʻaro, tei ʻore i faʻaʻitehia i te taʻata i te mau uʻi i mūtaʻa iho ra. Terā ïa mau tau nā mua atu ia Pauro mā, ʻaita paʻi ïa teie parau i ʻitehia, mai te mea ra ʻua tāpeʻa noa ïa te nūnaʻa ʻĀti Iuta nō rātou anaʻe, e te tae mai ra i te anotau o te mau ʻāpōsetolo, ʻua nehenehe e faʻaō atoʻa mai te mau peritome-ʻore-hia ra, ʻua faʻaō atoʻa mai, e ʻia ʻitehia mai ra tātou i roto i te ʻīrava 11. Pene 3 te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, i te ʻōpua nāna mai te mātāmua mai ā, tāna i ʻōpua i Metia ra, i tō tātou Fatu ia Ietu. Nō reira, te ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa nā te Atua. Te ravehia ra e te taʻata ra, ʻua tāpeʻa-noa-hia paʻi ïa te nūnaʻa ʻĀti Iuta nō rātou anaʻe. E te mea ra, tē mahora mai ra ïa te parau nō te ʻĒtārētia, e ʻua taʻa ʻē paʻi ïa te parau nō te nūnaʻa ʻĀti Iuta. ʻUa riro rā te ʻĒtārētia e vāhi ʻāmui tahi ai, e tāhōʻēhia ai te mau nūnaʻa taʻata atoʻa e faʻaroʻo, e tiʻaturi i te parau a te Atua, e te fāriʻi atoʻa ia Ietu e tāna tūtia tāraʻehara nō tō te ao nei. Nō reira, te reira paʻi te vāhi faufaʻa rahi nō te ʻĒtārētia tā tātou e hiʻo nei. Tē vai ra atu rānei te tahi manaʻo tō ʻoe, e te ʻorometua Fariti, nō niʻa iho i te manaʻo o te ʻĒtārētia, teie parau ʻaro, mai te mea rā, te ʻĒtārētia ïa teie parau ʻaro, tei ʻore i ʻitehia i mūtaʻa iho ra, tā Pauro rā e pūpū mai nei, e hōroʻa mai nei, nā roto i teie mau ʻepitetore tāna e faʻatae ra i tō ʻEfetia. Teie nei te mau, ʻia. ʻIa ʻite atoʻa hoʻi tātou, te nūnaʻa taʻata e ora ra i ʻEfetia, e ʻere rātou i te ʻĀti Iuta, e mau taʻata ʻē rātou i te faʻanahoraʻa, te tiʻaturiraʻa ʻĀti Iuta paʻi. E mau nūnaʻa Hereni paha rātou. Teie nei, ʻo ia, ʻua ō atoʻa mai rā rātou, nā roto noa i tō rātou faʻaroʻo, tō rātou tiʻaturiraʻa ia Ietu, i tō Ietu haeraʻa mai, tāna mau ʻohipa atoʻa i rave. ʻO ia, māuruuru maitaʻi, huru ē terā parau ʻaro, terā parau ʻaro, terā i roto i te ʻīrava 6. E aha terā parau ʻaro tā te Atua i faʻataʻa, nā roto i te Metia ʻōna e faʻatupu ai terā parau ʻaro, terā ïa, terā mau taʻata riʻi e parauhia ra paʻi ïa te hopeʻa roa, ʻia taiʻo na paʻi tātou i roto i te Mataio pene 20, te reira parabole, terā paʻi parabole nō te rave ʻohipa, nō te mau hora e hā, terā te hora mātāmua, te toru o te hora, te ono o te hora, te iva o te hora, e ʻia tae noa i te hora 11, te auraʻa rā, terā paʻi hora hopeʻa, i roto i te parau mau, ʻaita e tihepuraʻa faʻahou, e tae noa i te hora 11, nā ʻō ra ïa te fatu ʻohipa, ʻaita, tāmata noa e haere hiʻo, ʻaita te vāhi tihepuraʻa pēnei, Tē vai ra te taʻata i roto i te mau parau mau ra, ʻaita e pōuri ïa te taʻata, ʻaita e tihepuraʻa faʻahou, nō te mea te tihepuraʻa i roto i te arataʻiraʻa te ture, i te mau 3 hora atoʻa ïa, ā? Teie nei, mai te hora 9 e haere atu i te hora 12, ʻaita e 3 hora faʻahou ʻohipa e au i ravehia, ʻia tae noa i te 12 ra o te hora, hora ʻaufauraʻa ïa te reira, e tae noa i te 11, haere mai nei ʻōna. ʻĀ, te auraʻa, ʻaita terā i roto i te tāpura o te ture, nā te fatu ʻohipa noa ïa, te uiraʻa, nō te aha te fatu ʻohipa i haere, haere noa paʻi ïa, tāmata haere noa. I roto i te parau mau ra, ʻaita e haere atu, ʻaita e haere e taʻata, ʻia ʻite i te taʻata. Te haere ra atu ra, ʻeiaha, tē vai nei ïa te taʻata, ʻia taiʻo paʻi tātou i roto i te Mataio pene 20. Nā ʻō atu ra ʻōna i te feiā, e aha paʻi, e aha paʻi ʻo tē parahi noa i ʻō nei mai te, paʻi, ʻaita, nā ʻō atu ra rātou ē, ʻaita hōʻē taʻata i hinaʻaro ia mātou, terā ïa, nō te aha, nō te aha ʻaita hōʻē taʻata i hinaʻaro ia rātou, ʻaita paʻi hōʻē taʻata i tihepu ia rātou, nō te haeraʻa paʻi e rave i te ʻohipa i roto i tāna ʻō vine, ʻaita hōʻē fatu ʻā, nō te aha, nō te mea teie mau taʻata, te hopeʻa. E mau taʻata hopeʻa, e mau taʻata e haere paʻi, ʻohipa ʻino te parahi taʻata, te rara pauroa, e ʻere te feiā hinaʻarohia. I roto ïa o te mea nā te ʻĀti Iuta i mūtaʻa iho ra, ʻaita rātou e ʻāfaro i terā mau taʻata ʻētene, e parau rātou e ʻurī, e hana atu ā, mai te reira tā rātou hiʻoraʻa, ā? Teie nei, ʻia parau atu ra i te feiā, haere. Tē taʻa ra ia tātou, e faʻanahoraʻa atoʻa ïa tā te Fatu nō rātou, e te haereraʻa, e te taime ʻaufauraʻa, nā ʻō ra, e hia rā ïa moni te hōroʻaraʻahia mai, e hia, ʻeiaha, terā hoʻi hōʻē moni veo, mai tei faʻaauhia i te feiā mātāmua. Te auraʻa ra, ʻua fānaʻo ïa te feiā hopeʻa i roto paʻi i terā ïa, nā hea e parau na, i terā paʻi ïa, nā hea e parau na, i terā fānaʻo paʻi e fānaʻohia, hōʻē ʻahuru e ʻua rave rātou te ʻohipa i roto i te taʻatoʻaraʻa. Rave e parauhia te reira te maximum. Nā hea e parau, ʻua fānaʻo ïa rātou i te tahi faufaʻa ʻo tē ʻore e au ia rātou, te tātararaʻa o te aroha, e faufaʻa, e maitaʻi ʻo tē ʻore e au ia rātou, terā ïa te aroha ïa o te Atua, terā atoʻa ïa e parauhia mai ra, tā Ietu ïa e hinaʻaro ra, Pauro ïa e hinaʻaro ra e faʻaʻite atu i te mau taʻata ʻētene, ā, ʻo tē riro e hiʻo mataʻēraʻa nā te mau taʻata ʻĀti Iuta, nō te mea i te reira tau, teie parau e faʻaʻohipa atoʻa taʻata ʻētene, ʻā, hōʻē parau pūai terā, ʻaita paʻi i roto i te tiʻaturiraʻa o te taʻata ʻĀti Iuta i parau nei mau, ʻā, e parau pūai terā, terā feiā ʻiʻino. Nō reira tātou e parau ai, ʻo vai terā feiā ʻētene i teie mahana. Te auraʻa ra, terā ïa feiā e taparahi taʻata ra, feiā e tuʻuhia ra i te fare ʻāuri, hana atu ā, e nehenehe tātou e nā ʻō, ʻaita e haʻapaʻo ra, e tē nā ʻō mai ra, e faʻanahoraʻa tā te Atua nō rātou, ʻaita te Atua i hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe, e taiʻo nei tātou i te Ruta pene 15, ʻīrava 1, haʻafātata mai ra paʻi te mau terona, te feiā rave hara ia Ietu. E fāriʻi atu ra Ietu, e te mau Fārītea, ʻo te taʻata nei e fāriʻi atu i te feiā rave hara, e ʻamu atu ra, e tāmāʻa atu ra ia rātou, terā ïa, ʻaita hoʻi te Atua i au i te hara, te taʻata hara rā, mea au nā te Atua, ʻia hoʻi mai terā taʻata hara i te Atua ra, mea here e te Atua, e nō te faʻaʻite ra, terā ïa ʻāʻamu nō te tamaiti i haere i te fenua roa, i terā taime, ʻua hāmani ʻino ʻōna i tōna metua, hana atu ā, te pauraʻa ra tāna moni ʻaita e taoʻa faʻahou, ʻāreʻa, ʻāreʻa ʻamu i te māʻa a te puaʻa, ʻaita e mea nehenehe e ʻamu atoʻa, mea maitaʻi aʻe te puaʻa, haʻamanaʻo ra ʻōna i tōna ʻutuāfare, hoʻi ra mai ʻōna, nā ʻō ra e hoʻi ʻōna i tōna pāpā, hoʻi ra mai ʻōna, tē nā ʻō te tiʻaturi ʻē ā, ʻite mai ra. Te auraʻa ra, ʻaita te pāpā i roto i te fare tīaʻi noa ai, te auraʻa tei rāpae ʻōna, tīaʻi noa ai i roto i terā manaʻo ōna ra, e tāʻu tamaiti e mai peu, terā faʻaʻiteraʻa tōna, tē hoʻi mai ra. Horo, mea horo ïa ʻōna, e horo nei ʻōna, terā ïa rima mea mahora nō te rima, e hōhoʻa ïa te reira nō tātou ra nō te hoʻi atu ra, ʻāpā atu ra, ʻaita ʻōna e haʻapaʻo e te hauʻa ʻino nei, e hana atu ā, mea nā roto mai te ʻāua puaʻa, terā ïa tā Petero e parau ra, e moʻe te hapa e rave rahi i te aroha. Teie ïa tā mea, tā Pauro hinaʻaro ra, tā te Atua e faʻaʻite noa mai ra iāna i roto i te fare ʻāuri ā, te mau vāhi atoʻa, faʻaʻite noa mai ra, e tāna e pāpaʻi atu ra, i roto i tōna ʻoaʻoa paʻi, tāna e pāpaʻi atu ra i teie mau taeaʻe tōna e pārahi ra i mea nei ʻEfetia, mā te parau atu ē, nō reira, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, ā, nō iʻo nei, nō te mea i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa ra, te faʻatupu nei te maitaʻi, te mau mea atoʻa i te maitaʻi, nō te feiā hinaʻaro i te Atua. ʻIa taiʻo nei mai tātou mau ʻīrava i muri mai, te reira ïa ʻo Pauro tē nā ʻō ra ē, ʻo vau te mea iti roa i roto paʻi i te rōpū ʻāpōtetoro, e ʻua maʻiti ra ïa te Atua iāna, ʻua faʻaʻite mai terā parau ʻaro, e ʻo terā parau ʻaro e tuʻuhia mai roto i te ʻĒtārētia, ʻĒtārētia paʻi, nā te ʻĒtārētia ïa e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i terā maitaʻi rahi faito ʻore o te Metia i te taʻata nei, te aroharaʻa mai i te taʻata hara, e ʻua faʻaora i te taʻata hara, ʻua parau mai, ʻua faʻaʻorehia tā, terā te hinaʻaro ra te Atua ʻia ʻite atu tātou ē, terā te huru mau o te Atua, e Atua maitaʻi roa, ʻaita e ʻino tā te taʻata e nehenehe e rave e mōrohi ai te aroha o te Atua. Noa atu eaha atu faito te ʻino tā te taʻata e rave, ʻaita, e tae roa vau i te mau taʻata i te nā ʻō ra, ʻaita te Atua hinaʻaro faʻahou mai iāʻu, nō te mea ʻua rave au i terā, ʻua rave au i terā. ʻAita e ʻino tā te taʻata e nehenehe e rave e mōrohi ai te maitaʻi o te Atua. Hōʻē noa ra, ʻia faʻaoti na te taʻata i tōna hinaʻaro faʻahou i te Atua, e auraro mai ïa te Atua i tōna aroha, ʻaita rā e ʻino tā te taʻata, mai terā taʻata, niʻa paʻi i te tātauro i te taime hopeʻa roa, e parau ra, e, hoʻi noa mai ʻoe, haʻamanaʻo mai. Taime hopeʻa roa, te toni hopeʻa roa. Pāhono mai ra te Atua, tē faʻaʻite atu ra iāʻoe, Ietu paʻi, tē haʻapāpū atu ra iāʻoe i teie mahana, teie mahana, tē hōroʻa atu ra i te parau haʻapāpū ra iāʻoe. ʻIa hoʻi noa mai au, ʻia ʻite ʻoe e ani mai ra iāʻu, ʻia tae i taua mahana ra. Nei e tui pata Ietu, hoʻi noa mai Ietu, faʻatiʻa vāhi ïa, haʻapārahi roa i taua taʻata ra i roto i te pātireia. Tā Pauro ïa faʻaʻite ra, mā te ʻoaʻoa, nō te mea ʻua tāpeʻa te Atua i tāna parau ē, nā roto ia Pauro, e haere Pauro i roto i te ʻētene, nō te faʻafāriu mai i te mau taʻata faʻaroʻo. Terā ïa tā te Atua mea, e heheu noa mai ra iāna, e tā Pauro e faʻaʻite ra, e tā Pauro e rave atu ra i tōna ora. ʻOia mau, māuruuru te pūmanaʻo e te ʻorometua, nō reira mai tā tātou atoʻa i ʻite i roto i te mau taiʻoraʻa, i roto i te ʻīrava ono tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻevaneria, tā Pauro e faʻahiti ra, e tā ʻoe atoʻa e parau ra, i roto i te ʻīrava vaʻu, tē ʻāmui atoʻa ra ʻo Pauro i roto i te faʻaʻiteraʻa, teie faʻataeraʻa i te ʻevaneria, ʻia nehenehe ʻia hōʻēhia. E tā ʻīrava iva, tē nā ʻō ra, e faʻaʻite i te taʻata atoʻa i te auraʻa o te parau ʻaro i hunahia mai te mātāmua mai ā i roto i te Atua, ʻo tei hāmani i te mau mea atoʻa nei i te Metia ra iā Ietu. Nō reira, mau parau atoʻa, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō roto mai te Atua, i pūpū mai, faʻaʻite mai iā Pauro, e ʻo tā Pauro ia e faʻaʻite ra, e poro atoʻa ra. Nō reira, te manaʻo atoʻa i tā tātou e tāpeʻa nei i ʻō nei, te parau nō te ʻĒtārētia, nō te ʻāmuitahiraʻa, te mau pupu taʻata atoʻa o te Atua, tei faʻaroʻo, tei tiʻaturi, i haʻamau tō rātou tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, tāna tūtia tāraʻehara, e te ora tā Ietu i hōroʻa mai. Mai tā tātou i ʻite i roto i te pene piti, tā tātou i hiʻo mai. Nō reira, ʻua riro mau ā ʻo Pauro ei poro ʻevaneria, noa atu ā tei roto ia i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaita rā te reira i haʻataupupū i tōna manaʻo, tōna tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻia hiʻo anaʻe vau te pupu taʻata, teie nūnaʻa taʻata Teretitiano i Efetia, e mau taʻata rā paʻi teie, e te parau ra te pāpaʻiraʻa e Etene. Etene rā, i roto i terā faito, ʻua ora na rātou mūtaʻa ihora. ʻEiaha paʻi i roto i te Atua mana hope, te Atua poiete, ʻua ora noa rā rātou i roto i tā rātou haʻamoriraʻa, rātou i tā rātou mau tiʻaturiraʻa, te mau atua ʻē atu. Tā Pauro paʻi e parau ra, e mau Etene ʻoutou i mūtaʻa ihora. Mai iā tātou atoʻa nei i teie mahana. ʻAita tātou e fānauhia mai i roto i te faʻaroʻo i roto iā Ietu, ʻua ora mai ia tātou i te tahi tāna faʻanahoraʻa, i te tahi tāna faʻanahoraʻa. ʻIa ʻite rā tātou i te ʻevaneria tā Ietu i hōroʻa mai, tā te Atua i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, i fāriu mai ai tātou. Nō reira, hōʻē ā ia parau teie ʻepitetore, tā ia Pauro e faʻatae i tō Efetia, mai te mea rā hōʻē ā ia faʻanahoraʻa nō tātou atoʻa i teie mahana, e tano mai teie iā tātou ia parau, teie ʻepitetore tā Pauro, nōʻu atoʻa, nō tātou atoʻa i teie mahana e taiʻo nei. Nō reira, te parau ia nō te ʻĒtārētia, tāʻu e ʻapo mai ra, teie parau ʻaro, tā Pauro e faʻahiti ra i roto i teie mea pene toru nei, te parau ia nō te haʻamauraʻahia mai te ʻĒtārētia i te fenua nei. E terā ʻĒtārētia, ʻaore rā te tiʻaturiraʻa i roto i te aroha o te Atua, te maitaʻi o te Atua, mai tā ʻoe e faʻahiti tāmau ra e te ʻorometua Fredy, e ʻoia atoʻa rā i roto iā Ietu, te mau haʻa, mau ʻohipa atoʻa tāna i roaʻa mai, e tae roa atu i te pohe tātauro, mea ʻaita rā e faʻaea i reira, ʻua tuʻuhia Ietu i roto i te menema, ʻua tiʻa faʻahou mai rā mai te pohe mai, e tē pārahi ra i niʻa i te raʻi, i roto i te tētene i te raʻi ra. Nō reira, ʻo Ietu hoʻi ia tō tātou tahuʻa rahi, e ʻaita atu tōna, ʻaita tōna mono. Nō te pāʻiti, i roto i te Hepera pene 7, ʻīrava 14, 15. Nō te mea tē ora nei ʻoia e a muri noa atu, e ʻore roa tōna tiʻaraʻa tahuʻa e riro ia monohia. Nō reira, tō tātou tiʻaturiraʻa atoʻa ia haʻamauhia i roto iā Ietu. Nō reira, te ʻorometua, tē vai ra nei tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā ʻīrava 11, i te ʻōpua nāna, mai te mātāmua mai ā, tāna i ʻōpua i te Metia ra, i tō tātou Fatu iā Ietu. Teie ʻōpua ra, ʻoia, e tātou Atua, e aha teie mea haʻamata ai. Terā hoʻi, te hoʻi vahuru ara, ʻia parau anaʻe mai terā, ʻoiʻoi roa ia tātou te māramarama i terā i parauhia mai paʻi i roto i te pene hōʻē, hou te tumu o teie ao, e nā te Atua i te faʻanahoraʻa, i te faʻaineineraʻa i te mau mea maitataʻi atoʻa nō te taʻata tāna e ʻōpua ra e hāmani, e taua taʻata ra, e taʻata maitaʻi roa paʻi, nā roto i te Metia, e mai te peu noa atu e hapehia teie taʻata, e harahia teie taʻata, terā ia, e faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua, nā roto i te Metia, nā roto i te toto o te Metia, terā, nō te taʻata hara. E teie e faʻaʻitehia mai i ʻō nei, tā te Atua e tāpeʻa noa ra, nō te mea tōna hinaʻaro, ʻia ora hoʻi te taʻata. Tae roa atu i terā feiā hiʻo i teie ao e feiā ʻohipa ʻino roa, tā te tuaʻia, e teie nei te feiā ture feiā ʻohipa ʻino e ana e tua, te parau ra nā te Atua, te faʻaʻite noa mai ra te Atua, te hinaʻaro ʻōna i te mau taʻata ʻia ora, nō te mea tāna mea hinaʻaro ā, ʻeiaha te taʻata ʻia pohe atu, ʻaita hōʻē ā e pāpū tāna e manuia mai, ʻaita paʻi hōʻē e faufaʻa e tāna e fānaʻo ʻia pohe na. Tōna hinaʻaro, ʻia ora hoʻi te taʻata noa atu e aha te ʻino tā te taʻata i rave, tē parau noa mai ra teie parau ē, i roto anaʻe i te Atua, e rāveʻa paʻi, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua, nō te aha, e aroha paʻi te Atua, ʻaita paʻi ʻino tā te taʻata e nehenehe e rave, e tae mai ē, e faʻaō mai e paʻi ʻōna i terā manaʻo ē, eʻita te Atua e hinaʻaro hoʻi iāna, ʻaita, te aroha o te Atua, tei niʻa atu, tei niʻa atu i terā ʻino hopeʻa, ʻoia, tei niʻa atu. Terā noa, terā tā te Atua e hinaʻaro nā roto i tāna parau, ʻia ʻāhio paʻi i roto ia tātou e nehenehe noa e roaʻa ia tātou terā tiʻaturiraʻa, terā tiʻaturiraʻa, ʻaita, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa. ʻIa ʻore na e terā tiʻaturiraʻa, nō reira, e vetahi haere e tārī, nō te mea te manaʻo ra, ʻaita e hōʻē faʻanahoraʻa faʻahou i muri mai. ʻOia, e faʻanahoraʻa tā te Atua, e terā ra, ʻia parau anaʻe tātou ē nō terā, nā mua aʻe, nā mua aʻe paʻi te tumu o teie ao. Nāhea tātou ʻia māramarama i terā parau? E hia taime e te Atua, e hia ia maororaʻa tō te Atua feruriraʻa e te parau i te hōroʻaraʻa ʻōna i tōna ʻite, tōna ʻaravihi, tōna tuatāpaparaʻa i te huʻahuʻaraʻa, mea nā roto mai i terā tau mure ʻore, tē taʻa ra ia tātou. Mau haʻapāpū ra paʻi, mau ʻīrava ono, tē nā ʻō ra ē taua parau, taua parau mea ʻaro ra, terā e feiā ʻai atoʻa te Ētene, ei ʻāmuiraʻa hōʻē ā, ei anō atoʻa tei parauhia mai e ana i te Mesia ra, i te ʻEvaneria nei. Te auraʻa, ʻia noaʻa atoʻa i te Ētene terā mea i parauhia mai nā roto i te Mesia, e nā roto i te ʻEvaneria, ʻoia hoʻi te aha. Mau tira terā ia oraraʻa maitaʻi roa i pihaʻi iho i te Atua, tā tātou i faʻanahoraʻa nō tātou iho, tei riro mai paʻi tātou e mau tamariʻi nā te Atua, ʻia haere na tātou, ei Atua tāpapa na, e aha te tumu mau. ʻAita tātou e haʻapāpū ra ia tātou, nā ʻō ra i te Atua e, ʻahari ʻoe ʻaita i haere mai roto i tōʻu oraraʻa, tei hea rā ia vau i teie mahana, ʻaore noa te aroha o te Atua, e haere mai roa e fārerei ia tātou, pauroa te mau taʻata nō reira, mea maitaʻi roa, ʻahari te mau taʻata atoʻa e parau nei, ei, haere mai faʻaʻite i tā ʻoutou mea, parau faʻaʻite, e riro i te, mea nā ʻoe ia te Atua i tōna, mea nā ʻoe ia te Atua i tōna, mea nā ʻoe ia te Atua i tōna, nā, e riro i te, ei, te mau rāveʻa e te Atua nō te ʻumeraʻa mai te mau taʻata atoʻa iāna ra, terā ia te faito tōna aroha i teie nei e parau, e ʻaita atu e mea e tupu i muri mai, mau tira e haʻamaitaʻi nō te mau taʻata atoʻa i te Atua, nō reira. Faʻaitoito rā paʻi ia tātou pāʻatoʻa, faʻaitoito, tiare ia parau nei, ei, haere mai tā ʻoe te moʻa nei, faʻaʻite, faʻaʻite, mea nāhea te Atua i faʻariro ra mai ia ʻoe ei taʻata nōna, mea aha te huru tō ʻoe oraraʻa i mūtaʻa iho ra, mea nāhea e tū te oraraʻa mai, te oraraʻa mai roto i tō, e aha tō ʻoe huru i teie mahana, e aha tō ʻoe, terā ia, nō te aroha, te aroha, te taʻa noa ra ia tātou, nā roto paʻi tā tātou tuatāpapa, teie mea, te mea e tāpeʻa ia tātou ia nā roto tātou i te fifi, e te faʻaitoito, terā ia, tē pāpū noa mai ra, te Atua, ʻaita ʻōna i taui, ʻua rave ʻoe i te hara, te Atua, ʻaita ʻōna i taui, e aroha noa mai ra, tē hinaʻaro mai ra, ʻaita ʻōna hinaʻaro ia ʻoe ia pohe, Tātani, tē hinaʻaro mai ra ia ʻoe pohe, te Atua rā, ʻaita ʻōna hinaʻaro mai ra ia ʻoe ia pohe, hinaʻaro te Atua ia ʻoe, ia ora. Right, tātarahapa ana te tātarahapa atu e ʻua hape au, voilà. Tē nā ʻō ra Ioane hōʻē, hōʻē, iva. Faʻaʻī rā tātou i tā tātou mau hara, e parau mau e te tiʻa tā te Atua i faʻaoreraʻa mai tā tātou mau hara, e te tāmāraʻa ia tātou i tō tātou mau ʻino atoʻa ra. ʻOia, māuruuru. E teie nei te ʻorometua, e taiʻo mai tāua terā mai te ʻīrava 14 e tae mai te 16. Efetia pene toru, mai te ʻīrava 14. ʻO Paulo tē parau nei, nō reira vau i tuʻu ai i taʻu turi i raro i te aro o te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. ʻĪrava 15, nōna hoʻi te iʻoa i maʻirihia i te fētiʻi atoʻa, tō te raʻi, e tō te ao atoʻa nei. ʻĪrava 16, ʻia tiʻa iāna i te rahi o tōna ra maitaʻi, ʻia faʻaitoitohia mai ʻoutou i te taʻata roto, e tōna ra vārua. Mea ra, tē ʻaita noa ʻo Paulo e faʻaʻohipa i te pure, te aʻoraʻa, i te faʻaʻiteraʻa, i te mau faʻaitoitoraʻa i tō Efetia, mai roto i te mau ʻīrava nei, mai te mea ra, te tāhopu ra ʻo Paulo, tē tuʻu ra tōna turi i mua i te aro o te Atua Metua, mai te mea ra tē pure nei ʻoia nō teie ʻētārētia i tō Efetia. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, e mea rahi atu mau ʻīrava i muri mai, te ʻOia, huru ē, ʻua fātata paʻi ia, terā ia te hotu e ō mai ra i roto iāʻu, ʻia hiʻo vau i te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua e faʻaʻite mai ra iāʻu, e tāʻu e māramarama atu ra i te maitaʻi o te Atua, i te mea e faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua, nō te feiā atoʻa e mataʻehia nei te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, nō te mea tē hiʻo ra te taʻata ia rātou ē, e feiā ʻohipa ʻino roa, ē? E tē ʻite ra ra vau i te maitaʻi rahi o te faʻanahoraʻa tā te Atua, tē nā ʻō ra, ʻauē, ʻauē ia Atua maitaʻi, e te maitaʻi rahi, tē nehenehe ia parau e hana Atua, e hana Atua, nō reira, ia ʻoutou e haʻapeʻapeʻa mai e tei roto i te fare ʻāuri, ia ʻoutou ia tō ʻaruʻaru. E ʻo vau iho, terā ia te ʻīrava 14, teie ia fātata paʻi, teie ia tāʻu faʻaotiraʻa i mua i te hōʻē Atua maitaʻi e turu, teie ia, terā, nō reira e nā ʻō ai, nō reira vau i tuʻu ai i taʻu turi i raro, i te aro o te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu. Nō te aha? Nō te aha? Nō te mea ia, nō teie maitaʻi rahi tā te Atua, e ʻaita atu ia e mea tā Petero, tā Paulo e ʻite ra i mua i te hōʻē Atua, mau te aha, mau tira, faʻahaʻehaʻa ra, tiʻa maitaʻi ra atu te hana Atua, e te anuʻahora atu, ʻia tauturu mai ā, ʻia tauturu mai ā ia tātou, ʻia tauturu mai ā e tāna ʻētārētia, e māramarama maitaʻi tāna ʻētārētia, te mata, te ʻāʻau, pauroa, i taua maitaʻi rahi ra paʻi, nō te Atua, te reira ia tā tātou atoʻa, e tō tātou oraraʻa, nō te faʻahanahana e tā tātou e ani ra i te Atua, e tau tū paʻi tātou, nā hea tātou ia parau, ʻaore ia faʻahanahana i te Atua, nā roto i te faʻanahoraʻa ʻōhie, nō te mea te Atua, e reo na te Atua faʻaʻohipa rahi, Atua faʻanahoraʻa ʻōhie roa tāna, ia hoʻi na mea ia tae te mahana hopeʻa roa, terā mau mea tā tātou e parau nei mea ʻohipa rahi. ʻAita e tuea faʻahou nei tōna huru maitaʻi roa, e pāpū maitaʻi, e terā mau parau tā te Atua e toʻo mai ra i tātou. E parau roa e tātou mea fifi, e parau na e tātou mea fifi, e haʻapaʻo maitaʻi tō tātou i te parauraʻa, te reira fifi, e ʻere e te Atua, tātou ia, te auraʻa te haʻapaʻo, te haʻapāpū ra ia te reira parau toʻa i tō tātou huru, e te parau tō tātou faʻaroʻo, e te faito tō tātou faʻaroʻo i mua i te Atua, ʻaore rā, e tā tātou e ani ra i te auraʻa, tā te Atua parau, ʻaita, pāpū maitaʻi ʻia tae i te hopeʻa. Tē haʻamanaʻo ra tātou i terā taʻata i tuʻuhia atu i roto i terā ʻōroʻa, haere atu te fatu ʻōroʻa parau atu ra ē, mea nāhea ʻoe i tomo mai i roto e ʻaita terā ʻahu faʻaau. ʻAita hōʻē aʻe faʻaparau, ʻia tae i te hopeʻa, ʻia parauhia iā Tātani ē, nō te aha ʻoe i ʻōrure i te hau? Nō te aha ʻoe hinaʻaro ʻōrure i te hau i te Atua? ʻAita hōʻē aʻe mea. ʻAita e pāhono. ʻAita e pāhono ra, nō te mea, mea pāpū maitaʻi te Atua, mea Atua maitaʻi roa. Te auraʻa, ʻeiaha e ʻitehia iā ʻoe te tumu nō te ʻōrure i te hau iāna. E Atua maitaʻi roa. ʻAita hōʻē aʻe, te auraʻa, e rave noa ai, e parau hoʻi tātou i te parau, e tano hoʻi, e tano tuea, e tuea i terā parau ē, e Atua maitaʻi roa. ʻIa tātou e parau i te parau ē, i huru nei mai ra te taʻata, e Atua ʻino roa ia te, ʻaita e tano ra tā tātou parau i niʻa i te parau nōna, ʻia paʻi, mau parau nō te mau ʻohipa paʻi tā te Atua, ʻaita ia e tano hau ra, terā ia tā tātou e ora. ʻĒ, terā ora i te ora, ora. Nō reira, te ʻorometua, mai te mea ra te mau ʻīrava hopeʻa roto i te pene parau nei, mea faufaʻa rahi roa iā tātou ʻia tāpeʻa mai, te hohonu paʻi te manaʻo o Paulo, te ʻīrava 17, e taiʻo atu te ʻīrava, tē nā ʻō nei Paulo te parau ra, ʻia pārahi te Metia i roto i tō ʻoutou ʻāʻau i te faʻaroʻo, e ʻia aʻahia ʻoutou, e ʻia tumuhia i te hinaʻaro. ʻĪrava 18, ʻia ʻite ʻoutou e te feiā moʻa atoʻa ra, i te ʻāʻano, e te maoro, e te hohonu, e te teitei. ʻĪrava 19, ʻia ʻite i te aroha o te Metia, ʻo te ʻore roa e tae aʻe i te ʻite ra. ʻIa faʻaʻīhia ʻoutou, e ʻia tae i te ʻī atoʻa o te Atua ra. Mai te mea ra, tē haʻapāpū nei, tē haʻafaufaʻa nei te Atua o Paulo i te hohonu paʻi o te aroha o te Atua. Mai te mea ra, ʻaita e nehenehe e faito i te ʻāʻano ra, te hohonu ra, te teitei ra, nō te aroha o te Atua, tei faʻatae roa mai tāna Tamaiti iā Ietu, nō te faʻaoraraʻa i tō te ao atoʻa nei, e nō tātou atoʻa. ʻAita paʻi taʻata e rāpae mai terā. Te mea noa e faʻataʻa iā tātou, tei tā tātou faʻaotiraʻa, tā tātou māʻitiraʻa, e te fāriʻiraʻa i te aroha o te Atua. Tē vai ra nei tō ʻoe manaʻo, ʻo mea, te reira hoʻi, i niʻa i te ʻīrava, ʻo te reira hoʻi, ʻaita, te reira hoʻi, ʻua māramarama nei tātou i te mau parau, ʻaita atu ā e faʻaotiraʻa tano aʻe, maoti rā, te hōroʻaraʻa iā tātou nōna, e te oraraʻa i terā oraraʻa, ʻaita atu e oraraʻa tā tātou e māramarama i pīhaʻi iho i te hōʻē Atua maitaʻi e te huru, i roto i tōna maitaʻi rahi, maoti rā, te aha, te ʻārue noa raʻa iāna, te haʻamaitaʻi noa raʻa iāna, te haʻamāuruuru noa raʻa iāna, e te ora noa raʻa mai tāna e parau mai ra, terā ia ʻīrava, ʻīrava 20, nō te rahi paʻi o te maitaʻi, nā ʻō ra e teie nei, e iāna, e i te hau ʻē roa atu tāna ʻia rave, i te mau mea atoʻa tā tātou e ani nei, e tā tātou e manaʻo nei, mai te mana e pūai roto iā tātou nei, ʻia pāhono anaʻe mai te Atua, e pāhono mai te Atua, e hōroʻa mai te Atua, terā paʻi tāna e faʻaineine mai ra. ʻAita e tano ra i tā tātou e ani atu ra, tā tātou e ani atu ra i ʻae i tō tātou mea, e manaʻo anaʻe paʻi tātou, terā te mea nehenehe roa. ʻIa pāhono anaʻe mai ra te Atua, tei ʻō mai ia, nō te mea, nā te Atua ia, tā te taʻata e manaʻo terā, ʻia pāhono anaʻe mai ra te Atua, terā e parauhia, e pāhono mai ʻōna, i ʻō roa mai tā tātou i ani atu, e tā tātou e manaʻo roa paʻi mai terā. Hōroʻa anaʻe mai te Atua, teie nei Atua ia, e nō reira, ʻīrava hopeʻa roa, ʻīrava 21, e iāna te haʻamaitaʻi o te ʻĒtārētia i te Metia ra iā Ietu, e hope noa atu te mau uʻi atoʻa, e a muri noa atu, ʻāmene, te auraʻa ra, nō te tau e a muri noa atu, e aha ia te mea tano ai te ʻĒtārētia i mua i te hōʻē Atua maitaʻi e te hiti, maitaʻi e te huru, maoti rā, te haʻamaitaʻi noa ia, te haʻamaitaʻi, e iāna te haʻamaitaʻi o te ʻĒtārētia i te Metia ra iā Ietu, e hope noa atu te mau uʻi atoʻa, e a muri noa atu. Terā ia te oraraʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra, nō te feiā atoʻa hinaʻaro, te auraʻa, e ʻoaʻoa noa, e ʻoaʻoa noa, e haʻamaitaʻi noa, e haʻamaitaʻi noa. Nō te ʻoaʻoa, e te reira, nō te aha, nō terā ia Atua, nō te aha, e aroha, e hāmani maitaʻi, e aha. Mau mea atoʻa i te roaʻa iā tātou i parau tōna maitaʻi rahi. Nō reira tātou e haʻamaitaʻi noa iāna. Māuruuru roa e te ʻorometua, nō te mau manaʻo. E mea rā, ʻia hiʻo mai au te mau manaʻo atoʻa, te aroha o te Atua nō te mau taʻata atoʻa e ʻati i teie nei ao, teie paraneta atoʻa. E ʻere paʻi ʻoia te Atua nō te hōʻē noa pupu taʻata, ʻaore rā nō te hōʻē nūnaʻa taʻata, ʻaore rā nō te hōʻē fenua, e ʻia au atoʻa hoʻi te mau pāpaʻiraʻa i roto i te ʻApotarupo, nō te mau, tāna ʻevaneria faʻataehia mai nō te mau nūnaʻa atoʻa, ʻati i te mau fenua atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa. Teie nei, ʻaita paʻi hōʻē e ʻerehia, te faito ia o te Atua. Teie nei, mea ʻē ʻoia i te mau mea atoʻa. E i roto i te pene parau tā tātou i hiʻo aʻe nei te mahana nei, te parau nō te aroha i te hāmani mai a te Atua, ʻaita e ʻōtiʻa, e nehenehe e faito. Nō reira, nā te Atua paʻi e tauturu mai tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu i faʻaroʻo tāmau mai nei, te tae nei tātou i te pae hopeʻa o te hora i faʻataehia nō tātou i teie mahana nei. Nō reira, nā te Atua ïa e tauturu ia tātou, ʻia ʻapo mai, ʻia fāriʻi i te mau faʻaitoitoraʻa. Nō reira, mai roto mai te ʻEpitetore i tō ʻEfetia, te tiʻaturi nei, te tiʻaturi pāpū nei tātou, nō tātou atoʻa teie parau teie mahana nei, nō te mea te aroha, teie Atua nei, nō te mau taʻata atoʻa, e nō te mau tau atoʻa, nō te mau uʻi atoʻa, e tae noa atu tō Ietu hoʻi rā mai. ʻAita ia tātou e ʻerehia, ʻaita ia tātou e faʻataʻahia rāpae, tei roto atoʻa tātou i te parau te aroha o te Atua, e te ārairaʻa tā Ietu e roaʻa ra. Nō reira, te ʻorometua Freddy, tiʻa ʻoe i te manaʻo hopeʻa e hōroʻa mai, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure, ʻua tae tātou i te mea hopeʻa, nō tātou, i faʻataʻahia nō tātou i teie mahana nei. Māuruuru. ʻAita, terā hoʻi te manaʻo hopeʻa roa, ʻia tauturu mai paʻi te Atua, e faʻaitoito paʻi tātou, i te tiʻaturi atu e teie mau parau e parauhia mai nei, e parau mau ana ïa, teie Atua, e Atua parau mau, e Atua maitaʻi roa, tē hinaʻaro mai nei ia tātou, ʻia ora hoʻi, ʻia ora i terā oraraʻa fānaʻo, oraraʻa ʻoaʻoa, tōna ïa hinaʻaro nō te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻite atu tātou ē, e Atua maitaʻi roa, e Atua aroha noa, tā Ietu ïa e faʻaitoito mai ia tātou, i roto i te Mataio pene 5 ʻīrava 48 i te nā ʻōraʻa mai, nō reira, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao ra, e maitaʻi roa ana. E faʻaoti atu ra i tō tātou pure, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. ʻOia mau, tō mātou Atua, māuruuru ā, nō teie mau parau atoʻa, faʻaitoito, tā ʻoe e faʻatae mai nei ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, tē hiʻo mai ra ʻoe ia mātou, e tō ʻoe hinaʻaro ʻia ʻoaʻoa mau mātou, ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro hohonu, ʻia au i tō ʻoe huru, e aroha ʻoe, e hāmani maitaʻi, faʻaoromaʻi rahi, e te parau mau, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, tauturu, e tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa tē faʻaroʻo mai, tauturu e hōroʻa i te mau rāveʻa atoʻa, nō te mea, mea rahi taua mau rāveʻa ra i roto iā ʻoe. E pārahi mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi i roto ia mātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo i tā ʻoe mau parau atoʻa, e nā ʻoe mātou e arataʻi, ʻia au i tā ʻoe fafau mai, nā ʻō ra mai ē, ʻia tae mai te Vārua moʻa, taua Vārua parau mau ra, nāna e arataʻi ʻoutou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau. ʻIa tupu tō ʻoe hinaʻaro, tō mātou Atua, e ʻia tupu hope roa e te hanahana, nō ʻoe ïa, e nō ʻoe anaʻe ra. Tō mātou ïa hinaʻaro, e tā mātou ïa pure atu nei ïa iā ʻoe, e te reira, nā roto i te iʻoa hanahana o tō Tamaiti here ʻo Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.